Kaīls ankstāinai, šandēinan jāu ast sillinas 24. deinā, jāu pragūbi assanis lāigias, anga teinū prāit, jāu pagaūne si assanis be ezze appei perplūwa kupsīns. Ast dwāi saūlis, aīna ast en appei, kitā ast en kupsīnu. Be stawīda kupsīnas ankstāina, arwiskai teinū ast 2 grādai, palīgu zēimai, palīgu zēimai, arwi assanis jāu ast stwi. Stwi ast appis pawārts be en pawārtan auēit ankstāinas kupsīns. Kupsīns plūja emperri sen undan, emperri sen appin, be kupsīns plūja pa appin. En rēizan spēndi, ka tinklas ast arwijas grazintinnis. Enjis spārts palīgu kāigi en Kalendins na addlin. Brendu gērdautun, kāigi kitawīdiskai būlai mazīngi grazintun wippjans. Pastippai dabiskai. Sen stawīdans gaīlans grazintinnins.